Rakowi Limai, Kuba Pule, sorry, Kuba Kumai. Roma hai ko ko chule. Shoni second final akai ko bula hai. Y Nawai versus S. Vaida na ha ko ba. Next is finalist hai ko, na suda background ave. Y Nawai Kodom Khullen versus S Vaida Timai Khullen na suda. Shokne, mai chulo khashore. Pomo pukha. Tukai pomo. Pomo pulu mo ke tukai to he. Pomo pukha. Khouchi. Pomo pukha. Ya he pojo he mai sute ni mo lo khashore. Mini atsota ko kure. Mini dai ta ko kure. Referee, time jia bule. First semi-final Rako wai Kuba Kuma nana lu wai lau de. Semi-final ahai chi pokora ayu hai ke. Y Nawai Kodom Khullen versus S Voila, Chingmai Khullen. Hai ne ta best ko ba le. Line dana issue ya. Kada lo check so lo lo. Okay. M Nawai Kodom Khullen versus S Voila Chingmai Khullen. Second semi-final, right hand, S Villa. Mini aksota goble. Ai ya. Kau de. Semi-final ahai dina, S Villa, Chingmai Khullen khaina winner ure. Ada, raise, raise ne. Second. Second. 50. Second 50. 55. Second. Sumishulai. Ipumai camera ke. Dachiyu, kochiwa, the public health, dachiyu, from a colosa, ipumai tei tei, kimie, colore, ju, tei ka tei final, kuyu, final lo, boki, tei ka tei kuma sholo re danyo, tei suna kolani, ida organizing committee mai tamiyo, vote of thanks, kalo, kuyu tei ha, kuyu sule, organizing committee hi, convener ke pate, kuyu sule kalo. Hopsho biju, US ni President so biju mai ke la hai pun koi. Mai chini ka thao ti i order pun sai. Mai kai se service recruit so ti i order pa pun sai. Sana, billion dollar sanction suri, awi sector ni tau se. Ani, mai unzani bishi lao ni, vote of thanks, audio ha, ahi, that copy, talk show hi, US President Abraham Lincoln, ko ba ji, lai to ni ko be tau. Jeu sana hai, i ne to unzani to la ni bole. Ito PNU General Assembly Constitution in the right way decision. Moreover, awi resolution chapter ni. Ko ang the ko wai to Dai ki kuma sule ni kopa shiki. I phai bu mai ni e. Nga hana, nga bu i kopa shiki, pai bu kopa ni kopa re. Siki, nga bu shiki, i phai bu mai ni. Chuchu, i chairman tsü biji, i dao phai bu chairman. Alero, i phai bu mai ni kopa lu ni. Jawi, chona mai ni local mai kola chairman. Ja almost tu hai, do ju hai, i phai bu mai ni kola hai. Pai khou ni do mai, wei ni do mai shi mai sa. Kola hi, kola mai ni chairman hai, village chairman hai, yo chunga program na chere de mai ni mai issue ni, hai tsala ni ti ji sala shi. Mai sana hai, chao de de, ito PNU ni, hai ko mai ni de, so ko yo, ko ko yo de ni de, bao ju ni, chunga de hao ta le de ni de, so ju. Village authority wui administration kha bai hini, kola wui administration kha bai hini, PNU ni organizing committee ni request ni tu, hana saba ke, hana kala ke, i tao ni anbe ko ke la ko mai. Saba ni right, tai saba i phai ko mai ni, chairman wui leadership ni ma su ju, saba jao wui chona wui, kola wui chairman na mai ni ma su ju mai tao. Ni to local ko to rai rai, tai su ni, kam lo kong me. Jio, hai su ni ko ko su le. Ito bi ni ni na na su le ni ba kai me. Ito ko mo su. Mai ni. Mai drive ni. Mo mai su mai ni shi tu dai shi tu ni jo. Ko mo hai. Ko mo ra la ko shi. Drive mai ni mai su ni shi rai. Subject matter ba su lai shi ki. Ito PNU, alero ito Central Committee ba na ba ni to ba lo ni. Finance Committee, tono Organizing Committee ni. Ka chai ni ba su ku lai ni. Kuku program policy jo ba mu zi. Right, ito. Jo ito wui program hana. From Bethel Lobuju, Chief Host, J Kumo Sha, Honorable MLA Manipur, Chief Patron, Tolo Saluna. Pi hani, i tongi, chonga hana salur ni, katu sokule, ini lau katu ni, go. Tai ko ini, Royal Patron, Patron, donor ini special donor, esteemed donor ini. Contribute thokui biji mai tao, siki sanani, contribute thokui biji mai tao, ni tao kala donor be. Jio, i tao wui jo program ana mai kala wui tao DJ pao kala mure. Dai su mai DJ. Hai, re tu ju mai tao. Chief guest, functional president, alera honor guest, program official, sachibamoni, haini lo part ko koi bishi, culture wui ni, part ni lo ko bishi ma to baku lai bishi to kala hawale to ni, hai lo bishi ma to, ni to ni lo ba so yo, bai shi to hai, shi to shirai bishi to, organizing committee alera PNU on behalf hi, ni tao hi sa kala bore, ni si to moe, mora asi to moe, di si pe hai, lu si ni khai pe ni. Program ni lo kuji mai to, hai kala ni lo ba ko kuji mai to, ni tao kala shire. Hai je so ni. Local hini, local wui arrangement hini, na mato, moro ge mato, sati bai moni, gi hini, ni hini, leader song ni, pai thao lo ni, zeng jo ni, pa so kuji mato, ni to pa lo shore, ni to jai he, ni to tai le hini to sho to lo ni, pa mai chuma hana, ta ki lo so pa foi le ni. Arrangement song wui sa pa su ju bishop na le to ma ha le free sa ka le ko me. Khai su ju to na ta le ha na ko me. Ale, ito hai che te ni zeli to lu ni ta. To na ha na ni pa su pa ni ju bishop ni. Vai mo to sa. Organizing committee mai ra ve bako yo, PNU mai ra ve bako yo, ve bako yo shuko ne to hai, chona no ji no ha ne ni, ito operate hai committee mai khala hi ni, ana PNU le de ni ne to hi to to ni de. Dai sa ni ji yo, hai de ji no ha na hai, je ko yo a lo ko ra. Sa to hai, na ki, jo ko executive term je, ana ra. Central Organizing Committee mai tao ni, tai ri hin ra hai le so so, ta ko re pa lo. Chona na hai kuma, wui che ni so re do ni, so pa so mo, wui che ke so, lu shi ni khai pa ya na. Ye to lu shi ni, hai to hai na ki so lo wui le, ni ju advice na na, ito hi ko yo, ni ju, ye a khai so ni ko ne be. Jo, a khai so na a wui la, ha na hai. Ni to hi pora so la. You stay sini biu ni. Koli ni sa ba bo so ni biu a. A wui koli ba ka. Alara cultural wui department ni ko. Ye no biu koli ni sa ba bo ni. No ara chen mo bo ni. Kya ma wui biu stay sini biu ma ka. Ye ka pa la sure. Wui sure ni. Ito PNU assembly ka ye doi samu ni bai ni ni tale sa. I Pamuja hani tale ko, i Chilaba hani tale ko, i Pona hani tale ko, moro. Ito Thaung se su buji ito Raja Bera Red si tale ko. Ao mera ini tale ko, na sa tina hai get tao ko che. Pumana, la ko ini, va ko iso ni bilo di shi. Hana a president Central Organizing Committee alero, PNU wui Vice President alero so ni le tao ni sa. Kalo re ko ini kai de tao le di shi ma na ko ko ni pe pa le. Ai, tai me, ai. Live time mai la. Live talo zo thumbs up page. Final mai bushi hai gore to kuma pa bore de yo. Thank you, thank you. Referee mai tao, ala, lo final hi, lo popular shi mai tao, tu tao lo pa arena hai popular shi tao lo lai. Final pola de chu big man hai. Chingmai Khullen. Poumai Thounüh race final match sane goal la bule. Final match hai, Poumai no bule no. Rakowai Limai Phuba Khuman versus S Rina Chingmai Khunao. Sorry, Chingmai Khullen. Ai, no, Phuba Khuneng. Oh, Chingmai Khullen. Oh, Rabo Mama. Juice, ini final. Tabu Poumai Khuneng 2023 ni final. Rescue ni final draw pula hai. Rakowai Limai Phuba Khuman. Jisu, S Rina Chingmai Khullen. Hai ni. Lalu final draw pula. Uh, who been sent up to him, prize inclusion of Jesus as the mother. This year, my focus is not in a, you know, stay high, you know, holy people, they follow, so when you go, rather, you prize declare something, have a village, and you know, what's that? Who doesn't he cancer dance to the people? Kara, kara, ini talo ini de. Hai, kara, lo, lo. Naga Culture Committee maitao hi de. On behalf of the Jewish Talama. Jew ara kasa de. Man suta. Prize declaration. Prize distribution. Lo da ma, da yo, lo da shi ma. Wupin, muvuyu, ita de, yira kasa su declare su kusu na.